Ria, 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 adat ite. Eh, sanda gumbata, hitus dite adat. Nggong lenga gu tembong, serong dise yang poyo, ria ndia, ria ndia, oh, adat ite gi. Labe lenggonga, ae, labe lenggonga, we woko lelo ria. Mane kelaing no adat ite ge. Ena kenca wae neka boleng kaeng. Ei punca tiwe neka boleng inggun ge, mane kelaing, mane kelaing no adat ite. Labe lenggonga, ae, labe lenggonga, we woko lelo. Mane kelaing no adat Manggarai. Tadi gaga. Sehingga mai nitu main ga anak ga, sehingga aku eme sering terus tengah acara adat data, nolak penutupn. Ya. Karena semua acara adat dite so'o itu adalah bagian daripada budaya. Ya. Ritus budaya. Iya. Sehingga nggo'o jaong dere, nana. Tapi dere ata toe ata dere, ata tombo. Iya, ata tombo istilahn. Ata tombo, ata toing. Atau katakan boleh sama dere nggo'o ga jadi ya. Toing te can, po itu ga lestari jaong Melajun. Iya. Jadi neka mora. Adat. Adat. Neka hemong agu mamur. Ria, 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 adat ite. Eh, sanda gumbata, hitus dite adat. Nggong lenga gu tembong, serong dise yang poyo, ria ndia, ria ndia, oh, adat ite gi. Labe lenggonga, ae, labe lenggonga, we woko lelo, ria ndia, oh, adat ite gi. Poli riang ho'o ga, mai te naring kole cara. Riang di'a. Riang di'a. Mai kole jaong di'a. Manik laing. Ata tombo. Toe ata dere. Manik laing no adat ite ge. Ena kenca wae neka boleng kaeng. Ei punca tiwe neka boleng inggun ge, mane kelaing, mane kelaing no adat ite. Wih. Balik kole lurus teman itu. Labe lenggonga, ae, labe lenggonga, we woko lelo, mane kelaing no adat Manggarai. Jadi ga, ata toing, nggo'o jaong ga, poli riang di'a lau. Sanda agu mbata hitus dite adat. Eme ase kae nakeng ca wae toe, ibarat langsung dia Melaju so'o laing. Nggo'o jaong te campur ne, salah. Po itu ase kae neka woleng tae, salah. Harus dia berdiplomasi dia. Riang di'a. Riang di'a hitu, po itu tentang hio bo ga. Apa itu nakeng ca wae? Atau apa ipung cai inggut ca tiwu? Ngong ite manusia. Yo. Ai kadang kala ho'o ga lite anak, nggo'o weli, ase kae itu ne dere, ase kae neka woleng tae, salah. Oh. Paki dungka, dia tidak diplomasi dia. Padahal dere hio ga, nakeng ca wae neka woleng kaeng. Ipung ca tiwu neka woleng inggut, neka woleng inggut. Ngong kumpul, ngong nggitu. Harus cama. Harus beribarat kepada apa ya? Lako cama. Lako cama. Iya, neka nggo'o paki dungka. Luar biasa. Itu bahasa tetua ga. Luar biasa, pengikuti. Lawe lenggong. Naring ga lenggong. Asal lawe lenggong ga eme lelo. Ae, lawe lenggong, ae woko lelo. Manik laing no adat Manggarai. Eh, mane kelaing, Iya. Berem teseng itu, iya. Ya, malu. Jadi, lawe lenggong hitu semacam burung itu, ya? Burung dia. Apa ya? Burung kondes, ya, lawe, lawe. Sama burung apa ya? Indah? Indah dilihat. Di'a keta. Eme bae lite le po cala, cala bakok leros yo. Le, bakok leros, bakok leros woko lelo. Apa? Bakok leros. Itu hia, lawe lenggong, eme lelo lite. Cama jaong te rea lau lenang. Asa eme rea lite. Rea lau lenang. Rea lau lenang. Manik lelo, woko lelo. Asa eme rea te, poli nggo'o ita rea, nggo'o Iwan. Manik lelo ne, we woko lelo e. Bom te morin ga atan ga. Bom te mori do, dere o ngkiong. Itu dere ngkiong. Toe ata dere ata. Toe ata tombo. Nah. Toing agu titong. Ata toing agu titong. Nana. Setiap waktu itu ga eme dor kawe lite, dor kalau kita kait dengan nana. Eme hia, menurut sehingga mai nitu main ga anak ga. Sehingga aku eme sering terus tengah acara adat data, nolak penutupn. Ya. Karena semua acara adat dite so'o itu adalah bagian daripada budaya. Ya. Ritus budaya. Iya. Sehingga nggo'o jaong dere, nana. Tapi dere ata toe ata dere, ata tombo. Iya, tombo. Ata tombo istilahn. Ata tombo, ata toing. Atau katakan boleh sama dere nggo'o ga jadi ya. Toing te can, po itu ga lestari jaong Melajun. Ya. Jadi neka mora. Adat. Adat. Neka hemong agu mamur. Rian dia, rian dia, ada tite. Eh, sandagu mbateh itus dite adat. Nggong lengagu tembong serong di seyong poyo rian dia, rian dia o adat titigi. Lawe lenggong a, ae, lawe lenggong a, we woko lelo. Riang di'a ho adat dite ge. Poli riang di'a ga, mai te naring kole tara. Riang di'a. Riang di'a. Mai kole jaong dia. Manik laing. Ata tombo, toe ata dere. Manik laing no adat dite ge. Nakeng ca wae neka woleng kaeng. Ipung ca tiwu neka woleng inggu ge, manik laing, manik laing no adat dite. Wale kole le tete ema hitu. Lawe lenggong a, ae, lawe lenggong a, we woko lelo, manik laing no adat Manggarai. Jadi ga, ata toing, nggo jaong diha poli riang di'a lam. Sandal gembata hitus te adat. Ame ase ka'e nakeng ca wae toe ibarat, langsung dia melaju solo ko laing. Nggo jaong, ame toe campur ne. Sala. Itu ase ka'e ne ka weli tae sala. Harus dia berdiplomasi dia. Riang di'a. Riang di'a hitu, itu tentang hio bukan. Apa itu nakeng ca wae? Atau apa ipung ca inggu ca tiwu? Ngong ite manusia. Ya. Ai kadang kala weli te anak nggo, weli ase ka'e hitu ne dere, ase ka'e ne ka weli tae sala. Oh. Paki dungka, dia tidak diplomasi dia. Padahal dere hio tu ka, nakeng ca wae neka woleng kaeng. Ipung ca tiwu neka woleng inggu, bahasa mangku, neka woleng inggu. Ngong kumpul. Ngong kumpul, ngong nggitu. Harus, harus beribarat kepada apa ya? Lako cama. Lako cama. Iya, neka nggo paki dungka. Luar biasa. Itu bahasa tetua ga. Luar biasa penguti ho. Lawe lenggong. Naring ne ka lawe lenggong. Asal di'a lawe lenggong, gaga me lelo. Ae, lawe lenggong a, we woko lelo, manik laing no adat Manggarai. Manik laing, iya. Berem teseng gitu, iya. Ya, malo. Jadi, lawe lenggong itu semacam burung gitu ya? Burung dia. Apa ya? Burung kondes ya, lewe, lewe. Cama agu burung apa ya? Indah. Indah dilihat. Me bae lite ta lepo. Sala mako kleros yo. Lelo, mako kleros apa? Itu ya, lawe lenggong, ame lelo. Cama jaong dite, rea lau lenang. Asa me rea te. Rea lau lenang. Rea lau lenang. Manik lelo, woko lelo. Asa me rea te, poli nggo lite rea, nggo Iwan. Manik lelo ne, we woko lelo e. Bom te morin ga atan ga. Bom te mori do, dere o ngkiong. Itu dere ngkiong. Toe ata dere, ata tu ada tombo. Nah. Toing agu titong. Ata toing agu titong, nana. Setiap waktu itu ga ame, do kalau tete, do kalau kita kait dengan nana. Apa ya, menurut pikiran nuk dite ge, malo. Kudut latang ta ami atau wa one leso ho'o. Ya. Anak wa, anak bara wua tuka dite, nia kat wan itu mu tana Manggarai. Kudut ta na'a wa-wa, wa-wa na'a kid adat ho'o, potong hemong ge mamur. Co'o tadi yang, apakah perlu wajib hukumnya ngo lut acara adat sio ko? Gereng kata nggitu ge, Pak Camat. Gereng nggitu ge, Pak Camat. Ya, aku sering ngo kole Pak Camat, anak. Jadi ami undang data, saya perlu lelong kole aku te ngarang baru. Nah, kut te manga di pangadi hio tai. Te di manga seke hio tai. Maksud nggo'o anak ga nggo. Lonto taung, lonto taung. Harus lonto taung. Boleh dah macam bo jaong. Saya setuju. Olo benta taung so'o. Karena acara ho'o dia itu jarang muncul hia. Tidak muncul hia pe. Maka undang taung ata koe, ata kiuva. Itu cara strategi. Mana kua ne ke rabo, cara rabo laing ke ma rabo. Maksud daku nenggo'o. Pe sehat terus masyarakat. Bagaimana melestarikan, bagaimana supaya jangan hilang ini adat budaya. Maka kamu harus nonton apa memulai, apa akhir. Berarti ya cek tadi. Cek, oh cek kita, mai para poli taung ga? Daftar hadir. Langsung daftar hadir. Asa, manga panga taung ga? Mori, ita lami manga taung. Itu po lako acara hitu. Wih, luar biasa. Karena itu acara itu dia tidak sering muncul. Tidak sering. Akhir pada saat nanti mangan hia acara, kawe neho kina tau dia. Kawe toe baen dia, nana. Ame, nenggitu taung ise ema, ase ka'e ta e. Sehingga mulai redi tertega anak kate masalah. Bagus tuh. Redi itu masukan supaya bagaimana kembang biak ini budaya. Pas nu jadi cua meng harus semangat terus, semangat macam ite, dite. Mai undang kole memang acara apa harus hadir. Yang kalau nggo dite ga perjama, permisi te, iya, te ita cau lonto one bongkok, one satar mese. Berat, yang walaupun kita tahu bahwa bae dite ga, tapi tetap anggap toe bae. Anggap toe bae. Si itu, itu dise papan. Nah, sering nggo, oh, kalau tombo io malo, kaling nggitu ne. Lelo posisi lonto dite ga. Umpama lonto wagal. Nggitu ca, kali ho'i ne wagal e. Cama neho sobo. Mengapa saya sengaja nggolo ku pande sobo? Supaya dia rapi. Rapi. Sehingga ada lah kalau manga ata rekaman data lah. Ngo ne kelas yang betul ngo ne wagal, salah istilah. Salah. Mangas kata-kata kusta, tu sangge e. Jadi ya, valid ya. Valid ya. Malo, latang te reding apa ata pecing lite. Tombo ata apa ata mo poli lite lite ho'o. Agu tae apa ata poli bae lite. Lut ruku agu adat sake, serong dise empo, mbate dise ame. Namanya acara adat ta untuk cama on.